Ytho, dynnargh dhe'n Mis rag mis Genver, hag yth eson ni ow perthi kov a Stephen Gainey. Yth eson ni orth Kan rag Kernow, rag gweles piw eus ow mos dhe Iwerdhon an vledhen ma rag Kernow. Yth eson ni ow mires war-rag dhe Bennseythen Gernewek, ha diwedh an dowlen yw Degol Stool. Ytho, yn kynsa le, gwren ni dalleth gans nowodhow truan a-dro dhe Stephen Gainey, ev a verwis kyns Nadelik. Ottomma Delia Brotherton. Stephen Gainey o Kernewegor freth ha bardh an taves. Ni a wre y weles dhe lies hwarvos ow kemeres rann ynna hag ow fylmya. Byttegyns, kyns Nadelik warlena, ev a dheuth ha bos klav, ha res o mos dhe klavji Trelisk. Nebes dedhyow kyns Nadelik, yth esa an gwettha nowodhow ev dhe verwel. An eglos dhe Egloshallow o leun rag y ynkleudhyans. Yth esa Bardh Meur Elizabeth Carne ena. Stephen o den pur hebask, ha oberor splann rag an Orsedh o. Ha py eghen ober a wre ev rag Gorsedh Kernow? Yn kynsa le, ev a wrug gweres gans piwasow y'n solempnita yn an Orsedh, mes wosa dalleth an gorthugher solempnita, ev o iskaslewydh. Tim Hambly a wovyn orto mars o ev lowen, ha pur lowen o ev gul henna. Hag ev a vydh koll bras dhe'n movyans, a ny vydh? O, koll pur vras, koll pur vras. Den pur, pur dha o. Y hwrug vy oberi ganso rag an Orsedh omma yn Tewynblustri, ha pur dha o ev. My eth dh'ynkleudhyans Stephen yn, wel, ogas dhe Resrudh. Hag yth esa an eglos leun a dus, hag yth esa ynwedh tus ow sevel drefen nag esa esedhva lowr rag an dus. Stephen o Kernewegor pur dha ha freth, hag ynwedh ragon ni, an Gesva, ev o alhwedhor an Gesva. Ev o alhwedhor pur dha, hag ev a oberis ragon yn ta hag yn town. Pub kuntelles yth esa oll an akontow parys, hag ev a wrug lies ober ragon. Ev o pub prys rann a bub tra, ytho hwi a yll mos dhe neppyth, neb hwarvos Kernewek, hag ev a vydh ena ow kweres hag ow tyski, ow kewsel Kernewek, hag ow kemeres skeusennow hag tweetya a-dro taklow, hag henn yw marthys da rag an yeth, henn yw neppyth dhe les rag an yeth, dhe vos nebonan a wra tweetya pub prys yn Kernewek, hag a wra gul ober a-hys an dra ynwedh. Ev a wrug oberi gans an Gesva, ev a wrug taklow rag an Gowethas, hag ev o den pur guv a wra meur heb govyn orth grassyans rag henna, hag henn yw koll bras yn agan bewnans, dell grysav. Stephen o bardhys gans Mick Paynter, Skogynn Pryv, ha henwys Mab Hirnans. Stephen Leslie Gainey, Resrudh, Redruth, dre apposyans y'n taves Kernewek, hag Ev o fest nerthek y'n taves. Ev a wre lies derivas a-barth Radyo ha Pellwolok an Gernewegva. Hag ev a wre postya messajys yn Kernewek war Twitter moy es pub Kernewegor arall. Da o ganso fylmya rag hwarvosow ynwedh, kepar ha Seythen Kewsel Kernewek. Kernow, Kernow, y kerens Kernow, ha mor edra vo yn fostys a-dro, yth onan nag o rag Kernow. Da yw genev neuvya. Hag yn unn holya delow Peran, dhyworth Lannvab dhe Vreten Vyghan warlena. Yth esov vy yn Nans an Sens, Breten Vian, rag devedhyans Peran. Wosa mora dhe Baimpol, Peran eth war-dro, oll a-dro kres Breten Vian. Lemmyn prys yw rag y worra yn Nans an Sens. Ev a vydh koll meur gans Kernewegoryon Yeth an Werin, ev o den kuv ha kosel, mes pur bysi oll an termyn, den bryntin o ev. Delia Brotherton, Myrghwynn Melynor, ow terivas rag An Mis. Ytho, otta ni yn Kammbronn, dhe Ostel Lowenek, hag, wel, yma pubonan ow pareusi rag Kan rag Kernow, hag lemmyn, gwren ni gweles pandr'a wrug hwarvos ha piw a waynyas. da, pubonan, ha dynnargh dhe'n kesstrif Kan rag Kernow rag an vledhen ma. Hemm yw an kesstrif bledhynnyek rag dewis kan dhe vos yn-rag dhe Iwerdhon dhe'n Gool Pan-Keltek ena yn, wel, dro dhe Bask. An kynsa bagas rag an kesstrif haneth yw Carrick Bend. An bagas ma a wra dos dhyworth Falmouth, Aberfala, ha bagas nowydh splann, yns i flamm nowydh, mes gans Will Keating, neb yw aswonnys yn ta rag pubonan yn Kernow. Hag aga han yw Moren Hweg a Senar, ha hemm yw hwedhel a-dro dhe'n vorvoren yn ranndir Senar, neb a wrug gwari gans pyskadoryon ha pobel dhyworth gorholyon, ha hemm yw hwedhel martesen aswonnys yn ta rag pubonan. Yw genev vy dynnargh meur dhe Carrick Bend gans aga han Moren Hweg a Senar. No other worthy worth Penn Viser, Malester Postel Tent, Alern a Gargan Mabbit, Alern y Mabro Mas, Otta Wales the World First Jolly Gans, Mini Squid a Gigan, Heb Kost Fihol a Givit Blit, and a Pethy Resting Good, and a Pethy Resting Good. Because enough Bys an tu a kudhas dhe'n gell, dhe gana re tellys gans ow isel an term. Kana ha donsya, hir hag avan an bor an asen. I a wosans grus, a uwa buk, a vavon an wega zena. An gan ma yw neppyth a-dro dhe vos war-barth, gans an bora, an gorthugher, an howl, an loor, ha puptra, oll yn onan hag onan yn oll, henn yw martesen kepar hag an tra a wra pobel kewsel a-dro dhe Gernow y'n West. So, rag henna, dhe Bretonek ni, prest parys, Brother Sea. Diwek a greni donsya yn le ma fur glow. An bosyow na hunek, an asov mar Omgerdhyn y'n skers ma aga hevren dhe balas. Lagas kudhys a vygol ow hwegh, mor gwies der an Sybi stov a gwisasten war an gweres hag an loor. Sybi hwath ow fos omen dhe loor tirwedh yw hi. Plen jynnow a, a fenn an ler, hag a hembrav dhe withra. Far mo vynn gans pokan, rag treylya an weres ma. Oll an, oll an Yn donsya oll an. So henn yw kan martesen a-dro dhe bewnans kernewek. Hag an bagas ma yw bagas yowynk neb re beu ow performya yn Kernow nans yw, wel, dres dew po tri vledhen lemmyn, hag ow kul meur a daklow, bys ni ow mos dhe ni mos dhe golyow yn Kernow hag yn Breten Vian ha leow erel. Hag yma kan gansa y'n nos ma henwys Anella. Ha henn yw kan a-dro dhe'n balyow yn Kernow, ha bewnans an balyow, hag an peryl a bewnans na. So, rag henna, Black Eyed Nancy. Ha rag henna, da via genev vy dynnargh an breusysi omma rag leverel dhe hwi an sewyans. Meur ras dhe oll an ilewydhyon a gemeras rann haneth. Oll an entransow o krev, a wrussyn omlowenhe pub anedha. Ervirans kales o, mes an gwaynyoryon, yma nerth dhedha ha warbarthneth yn an bagas. Pes da on ni dhe leverel gwaynyer Kan rag Kernow 2019, ha'n bagas a wra mos dhe Letterkenny yn mis Ebrel, yw Black Eyed Nancy. Congratulations to Black Eyed Nancy, and this is your winnings for tonight, and we will be getting in touch with you as regards to expenses and so on for going to Ireland. And thank you to the Kan rag Kernow competition. Ha meur ras dhe oll an dus Kan rag Kernow. Because without it, we wouldn't have entered last year and written a song in Cornish. It's getting more difficult now. Yeah. Rag an vledhen eus passys, ni a wrug skrifa kan rag Kan rag Kernow, ha pur dha yw henna rag lemmyn yw possybyl dhe bos omma arta. And then encouraging us to come back and write another one. Yay! Ha pur lowen on ni dhe skrifa kan aral rag an vledhen ma. Jennifer, lavar dhymm dha dybyans a-dro dhe'n kesstrif, mar pleg. Wel, an kesstrif o pur dha an vledhen ma, ha dell brederav an nivel a wra ughelhe pub bledhen. Hag yth esa tri bagas owth ombrofya y'n vledhen ma, hag an tri anedha o pur, pur dha. Ha Mark, fatel o gul an ervirans? Wel, henn o an kudyn. Drefen bos oll anedha pur dha, henn o pur, pur gales y'n vledhen ma. Dell grysav oll anedha a wra seweni yn Iwerdhon ha, wel, kanow bryntin yns i, bagasow pur dha, yeah, kanow pur, pur dha ha kales dhe wul an ervirans. Ytho Black Eyed Nancy, pyth o an dra a wrug aga gorra a-rag pubonan oll? Wel, onan a'n dra o an bagas a wrug seni yn ta war-barth, an performance o bryntin, ha martesen ynwedh i a wrug devnydhya an yeth, wel, an geryow yn furv dhe les, ytho henn o pur deg, pur deg, ytho henn o nebes an acheson. Keslowena dhe'n waynyoryon. Yth eson ni ynwedh ow mires war-rag an prys ma, mis Genver, awos bos ow tos kyns pell Pennseythen Gernewek yn mis Ebrel. Hag yth esen vy ow klappya gans Loveday Jenkin a-dro dhe'n hwarvos na yn Tewynblustri. Chons rag meur a dus usi ow tyski Kernewek po ow kewsel Kernewek dhe gemyska war-barth, hag dhe omlowenhe ow tyski tamm moy a Gernewek, hag kavos chons dhe geskewsel gans tus dyffrans, hag omlowenhe ow tonsya, kana, kerdhes. Yw skiva war an penntir, a levant war an halyon. An dy' Gwener yma chons rag tus usi ow kul apposyansow dhe dhos rag neppyth henwys Dydh Stoffya, henn yw neppyth dhe dhyski fatel yw an apposyansow ha pyth yw res godhvos rag an apposyansow, hag henn yw klassow rag oll an jydh. Hag an Sadorn hag an Sul yma klassow yn myttin ha hwarvosow yn dohajydh. Da yw genev vy an kana ha'n donsya. Chons rag tus dhe vos mes a'n stevel dyski hag assaya usya aga Hernewek yn furv ansodhogel hag bos socyal yn an yeth. Da yw klappya gans tus ow kewsel Kernewek kler, mes da yw ynwedh klewes orth tus a wra dadhla oll an tra. Da o Ken George, ev a wrug kewsel hedhyw a-dro dhe vogalen ha chanjyow an vogalen yn Osow Kres. My a wor tus yw nebes ownek dhe dhos ena, mes henn yw neppyth pur kuv, pubonan yw pur kuv, hag tus a vynn gweres gans tus, hag omgemyski pubonan, ytho yma chons dhe vos rann an kemeneth. Yn bal downtown avel nos, William Craig o naw y oos, eth ow hwel yn studio blos, den bal karrek Kernow. Hanter wosa 4 yw. Yma an howl ow sevel skon. Res yw dhis sevel dha honan. Bytiwettha, nyns yw ygor an skol hedhyw, a vammik. Eus ordnys dhymm? An hakkra vernans a vo, war ow fay, ty a fedha, jujys yw dhis. Worth henna hwath my a with, yn bys na allo den vyth gul hager vernans dhymmo. Wel, ow hynsa onan my eth marnas der an jydh, hag tus a yll y wul henna lemmyn, mars yns i nebes ownek dhe driga ena, i a yll dos rag unn jydh ha gweles fatel yw. Hag ow hynsa onan o yn Hel Fowydh. Hag nyns yw henna gwesti lemmyn, mes y'n termyn na, henn o neb gwesti dyskans rag dyskadoryon, hag my eth rag an jydh. Ha kerdhes a-dro Fowydh gans neb kerdh ledys gans Julian Holmes ha nebes tus a'n par na. Hag rag termyn yth esa taklow yn Fowydh, ha my studhyores, my eth hag ow misya dhe dhos yn onan yn Fowydh. Ha koska war leur yn stevel, ny wrug vy pe rag stevel, my a wrug koska yn leur nebonan aral. Ytho, martesen henn yw possybyl ynwedh. Ha lemmyn yma dha deylu dhejy ow mos dhe Bennseythen Gernewek? Wel, my a wayt i a wra dos a dermyn dhe dermyn, hag ow dhew mab a wra dasdyski Kernewek, i re dhyskas Kernewek avel fleghes, mes i a wra gul henna yn moy fordh sodhogel lemmyn. Ytho mars eus teylu dhe nebonan, nyns yw henna dh'aga lettya. Na, hag yma nebes stevelyow teylu yw gwithys ragon ni. Mar mynn tus pellgewsel orth an gwesti a-varr, i a yll erghi stevel teylu rag aga theylu. Hag nyns eus kost an fleghes dhe dhos marnas rag an boos. We are the winners! We are the winners! Oll an hwarvosow yw da. Da yw klappya gans tus yn Kernewek ha gans termyn dhe prederi ynwedh. Ha goslowes orth ilow, hag an arethow, ha gul troyl warbarth. Hemm yw chons bryntin rag keskewsel Kernewek gans Kernewegoryon erel. Yth esov trigys pell a Gernow, rag henna hemm yw splann ragov. Wel, pandr'a hwer yn mis Hwevrer an vledhen ma? Wel, mars yw da dhywgh difuna a-varr yn myttin, an 2a, dy' Sadorn yw, y fydh solempnita Reeve dhe Ji Godolghan, ogas dhe Hellys. 8 eur yn myttin. Gwari berr synsys pub bledhen rag diskwedhes rann istori an manerji. Dy' Lun an 4a y fydh Gool Porthia. Dalleth dhe hanter wosa 9 gans keskerdh dhyworth Hel an Dre bys yn Fenten Ia. Ena solempnita berr a vydh synsys, hag a-wosa y fydh donsyoryon Skol Sen Uni dhe'n eglos. An bel arghans a vydh tewlys gans an mer dhyworth fos an eglos dhe hanter wosa 10. Gwaynyer an gwari ma, hurlya, yw an huni a syns an bel dhe hanter-dydh, ha'y ri dhe'n mer rag piwas, bath arghans. Dy' Meurth an 5es a vydh Bledhen Nowydh Chinek, Bledhen an Hogh yw. Dy' Sadorn an 9ves y fydh an bagas Fisherman's Friends ow kana dhe'n eglos Fowey dhe 8 eur an gorthugher. Ha heb mar, an 14ves a vis Hwevrer yw Gool Valentin. Choklet, po karten martesen, po neppyth rag dha meurgerys. An seythen 18ves dhe 22a yw gool skolyow hanter termyn. Hwi a yll kemeres an diwettha chons rag skesya war rew dhe'n Edenva bys yn 24a a vis Hwevrer. Ytho, yth eson ni orth diwedh an dowlen yn Ponsmeur rag Degol Stul. Gwren ni mos ha mires pyth eus ow hwarvos omma. Degol Stul lowen! Degol Stul yw degol special yn Kernow rag mis Januar, rag golya 12 jorna dhe Nadelik. Nei a wrug an kensa Degol Stul yn 2001 yn Porth Tewyn, ha moy po le nei a wrug keniver bledhen an degol ma. Thera nei metya rag debri, ha rag kana, rag donsya. genev vy dos hwarvosow Kernewek, ha da yw genev vy goslowes orth ilow bewek gans Davey ha Dyer ha Black Eyed Nancy. Wel, meur ras, thank you very much. Gorthugher da. Dalla an bledhen splann. Henn yw oll rag an mis ma, hag ass o splann bos yn Ponsmeur rag hwarvos bryntin rag dalleth an vledhen. Y fydhyn ni omma arta nessa mis, ytho prag na wrewgh hwi dos ha mires orth an dowlen genen ni? Agas gweles nessa mis.